Bon, bonjour, bonjour. En tout cas, bet kwiza na ba vacances na bwala ya grand ya quartier. Grand ya quartier, comme vous pouvez le constater, bwala ya yang ke de l'autre côté kuna. Nge traverser, ya ke maza, glace me sala fo so ya. Ya ke maza, donc nge traverser kuna, nge kum na côté ya grand ya quartier. Donc bet kwiza na ba vacances proche na côté ya yang. Mais petit ya quartier aussi, bwala ya yang aussi kele. Bwala ya yang maintenant de l'autre côté kuna, nge ke traverser maza. De l'autre côté kuna nge ke kum na bwala ya grand ya quartier. Maintenant, na ku comprendre bien disolo ya grand ya quartier na petit ya quartier. Mu ke demander beno, ben kwena vidéo ya, na YouTube ya Bernard Pongi, yang ke expliquer ben bien. Wa fo so grand ya quartier na petit ya quartier, ya me nyenga, ya me nyenga vrai kunyenga, ya me zo même tu mukui ke na nganda. Ben kwen ku, ben ke kwen ku wa ya. Mais bet me kwiza na ba vacances, bet ke fe na kati ya mambu ne, mais bet me kwiza côté ya grand ya quartier parce que il faut aussi que soit ma ba stratégie na si ke grand ya quartier parce que bet aussi ke na ku rêver ke ou voir parmi les grands de ce monde. Ah, mais merci beaucoup. Donc, bet kutene na quartier. La Vigilante.